Salmo 29. I Ngaral na Yafu ta Bagiu. Dayarayawan nu i Yafu, sikamu nga langitan nga pinaratu ira. Dayarayawan nu i gloria anna pakapangwa na. Dayarayawan nu i marayaw nga ngagan na Yafu. Sangaw nu dattal, makkummag kamu ta arubang na Masanto. Magambag i ngaral na Yafu ta bebay ira. I ngaral na marayaw nga Dios ay arugug i kagitta na. Umambag adde ta bebay i guni na. I ngaral na Yafu ay kuruga masikan. Ta dayaw anna pakapangwa na ay mepasingan. I ngaral na Yafu ay tappangan na i kayu ira nga sedro. Maski paga i kayu ira nga sedro ta Libano. Pamippigan na i egga ta Libano nga vukivukig ira. Ta kun na allallattu na uvvun ira na baka. Pamippigan na gapa i vukig na Hermon. Ta kun na allallattu na uvvun na toro nga simaron. I ngaral na Yafu ay makari tu kun na kilakila. I ngaral na Yafu ay yayagan na i tana-tana. Maski paga i tana na Kades ay yayagan na. I ngaral na Yafu ay yayagan na i kayu ira. I dororon ta kakaywan ay patagatan na. Ay ngamin i egga ta templo na ay ikulle da nga kagian, "I Dios ay ettam dayarayawan." I Yafu i mammaguray ta karalamman nga danum ira. Kun na patul nga mammaguray nga awan tu panuppalan na. I Yafu i mangiyawa tu sikan na totolay na. Imammo i bendision nga iyawa na nira. Salmo 29.